Avan nou konmanse, mon krwar i enportan pour nou met dan konteks ki rol Land Registrar ouswa Asistan Land Registrar an relasyon ek sa bann aplikasyon. Zot pouvwar i ganny gide par Land Registration Act, seksyon 84, e esansyelman zot pouvwar i sa ki nou apel en quasi-judicial power. Savedir, an dot mo, zot egzers bann pouvwar en pe parey lakour, akoz zot bezwen fer en determinasyon lo whether pour anrezistre en restriksyon kont later en endividi ouswa non. So, zot devret, letan zot pe egzers sa bann fonksyon, endepandan e enparsyal. So, sa i enportan pour nou note from the word go, poudir i pa zis en desizyon administratif, me i annan en eleman judicial ladan. Malgre ki zot pa en lakour, me zot fonksyon i en pe parey pour lakour dan sa konteks. E se sa kot nou'n met an kestyon. Whether, parey Lartik 19(7) i provide, i dir ek ou letan en lotorite i ganny en pouvwar anba en lalwa pour li determine the existence and extent of civil rights and obligation, i bezwen desarz sa dan en fason enparsyal e in accordance with the principle of fair hearing. Si nou pou al lo sa sityasyon, nou ti annan an premye lye en aplikasyon ki ti ganny date le 30 Oktob 2024, kot Larepiblik Sesel ti fer en aplikasyon pour met en restriksyon kont sa propriyete. E zot in file zot aplikasyon. US, mwan konman reprezantan legal, nou'n reply, nou ti file en affidavit, en reply affidavit, sworn by Prezidan Parti, Dokter Patrick Herminie. Hearing lo sa aplikasyon ti take place le 7 Zanvye 2024, 2025. E dan sa hearing, nou ti raise bann technical points lo sa affidavit. Nou ti dir sa affidavit i annan bann mistake, fatal mistakes, ki nou ti dir poudir esansyelman sa affidavit is defective. E Asistan Land Registrar, ki ti sa dimoun ki ti pe ekout sa aplikasyon, ti fer en determinasyon poudir wi, sa affidavit pa bon. E i dismiss aplikasyon Republic. Letan in dismiss aplikasyon Republic, e sa ti fer dan en ruling date le 7 Fevriye 2025. I dismiss, me surprisingly, konsekans en dismissal, i vedir tou keksoz i fini an relasyon ek sa aplikasyon. Ki i fer? I dir, malgre ki mon dismiss li, mon pou met en restriksyon e mon pou donn Larepiblik 14 working days pour refer en lot aplikasyon. Ki pour nou, that was very surprising. E mon kestyon se ki, mon ti a kontan vwar kote Land Registrar ouswa Assistant Land Registrar i kapab montre nou en similar decision, kot zot in dismiss en aplikasyon pour en restriksyon, me apre zot in ale, zot in dir, nou pou still mete, nou donn sa parti en lot sans refer en lot aplikasyon. Sa pour nou ti lev en kestyon lo zot enparsyalite. Akoz vreman zot pa ti pou kapab donn sa aplikasyon lo labaz sa affidavit. Akoz sa affidavit ti fatally defective. E nou ti montre zot tou bann pwen, zot in aksepte. E sa kot nou ti konmans met an kestyon lo lendepandans Assistant Land Registrar dan sa konteks. Pa fini la, in donn zot 14 working days pour zot file en nouvo aplikasyon, e i dir poudir i pe egzers son pouvwar dan, in the interest of justice. Me interest of justice i demande ki si aplikasyon is defective, i mal, ou'n dismiss, napa. Si sa lot parti li i anvi fer en lot aplikasyon, i ava fer, e ou a determine li. Me pa pour ou dir, ok, mon donn ou en lot loportinite. Fini sa, sa in ganny swivi apre, savedir zot ti annan zot ziska dan Fevriye pour zot refile, dapre sa lord. Le 24 Fevriye, en let in ganny ekri lo lapar Larepiblik, sorti kot Biro Attorney Zeneral. Zot dir avek Land Registrar ek Assistant Land Registrar ki zot pa pou kapab file sa aplikasyon within the time ki zot in ganny demande pour file sa dezyenm aplikasyon. E ki dapre zot, dan zot let le 24 Fevriye 2025, zot ti'n dir poudir zot peryod letan pou fini le 26 Fevriye 2025. E zot dir zot pa pou kapab akoz zot dir poudir Principal Secretary Denis Barbe pa dan pei. Alor zot pa dan en pozisyon pour zot kapab fer sa aplikasyon. Le 26, savedir le 24 Fevriye 2025, zot fer sa aplikasyon. Zot dir zot peryod letan pe al fini le 26. Le 26 Fevriye, Assistant Land Registrar i dir ek zot, wi, mon donn zot ankor 2 zour. Ankor 2 zour, savedir ki pou anmenn nou le 28. Ki enteresan ek sa, de keksoz. Enn, se sa, se ki Assistant Land Registrar ti'n fini dan en staz kot, parey nou dir dan term lalwa, functus officio. En aplikasyon in ganny fer ek ou, ou'n fer ou determinasyon, ou'n dismiss, apre ou, dapre ou, ou'n donn letan, ou nepli annan drwa deal ek sa aplikasyon ankor. La sa parti i vin kot ou, ou'n dir li ou'n donn li 14 working days, i vin kot ou, i dir ek ou, ou konnen kwa? Donn mwan ankor extra 2 days. Ou napa pouvwar pour deal avek sa ou. Ou'n fini fer ou lord. I ale, i donn ankor 2 zour. Lot keksoz, to add insult to injury, US pa ganny notifye li. US pa konnen poudir i annan en aplikasyon ki'n ganny fer le 24 li. Ni prezidan parti, ni mwan konman avoka, mon pa ganny notifye poudir gete, i annan en aplikasyon ki'n ganny fer. Ki ou stance lo la? Akoz nou, nou parti sa case nou. De, lord ki'n ganny fer, nou ti la, nou ti take part in the initial first application. Lord ki'n ganny fer i an relasyon avek US tou. Nou pa ganny notifye poudir i annan sa aplikasyon. Nou ganny donnen en fait accompli. En fait accompli, akoz letan tou de keksoz in fini pase, dan sa let ki donn Larepiblik an extra 2 days, savedir ziska le 28, zot cc US ladan. E zot cc mwan tou ladan. La ki nou konnen nou. So, menm nou right to fair hearing ladan i ganny breach. Akoz nou pa ganny sans met nou stance, nou pozisyon an relasyon ek sa aplikasyon for extension. Letan Repiblik i fer sa extension, nou, nou devret ganny notifye poudir i annan en aplikasyon for extension, ki zot pozisyon lo la? Nou pa ganny notifye, non. Sa desizyon i ganny pran, letan desizyon i fini ganny pran, ki zot pe notifye poudir le 26 Fevriye, poudir wi, OK, nou pe donn ou extra 2 zour, zot cc US ek mwan konman avoka dan sa let. Me letan aplikasyon in ganny fer, avan desizyon in ganny pran, nou pa'n ganny notifye. Ki breach nou right to fair hearing. E ankor, i met an kestyon ankor enparsyalite ek lendepandans Land Registrar avek Assistant Land Registrar. Prezan pa fini la. Letan ou get sa, ou get sa rezon ki'n ganny donnen. Rezon i dir poudir PS pa dan pei. Si PS pa dan pei, applicant i pa PS li, applicant is the Republic of Seychelles. E pa zis PS ki kapab swear affidavit. Prezidan ti kapab swear sa affidavit. Minis Rangasamy ti kapab swear sa affidavit. Okenn zofisye dan Minister Later ti kapab swear sa affidavit anba direksyon Minis Rangasamy. Akoz si zot vin dir nou rezon ki zot pe dir se ki PS i dimoun ki'n ganny pouvwar anba en delegation order ki'n ganny fer anba Transfer and Delegation of Statutory Functions Act, i pa korek. Akoz i annan en bann pouvwar ki Prezidan i annan anba State Land and River Reserves Act. Basically, bann pouvwar to dispose of state land e pou lease state land. Sa pouvwar in ganny delegated, sorti kot Prezidan avek serten lezot dimoun. Si zot leskiz i dir, be non, be sa pouvwar in donn avek PS. Be i pa en pouvwar pou swear affidavit sa. Sa en pouvwar to dispose of state land ek lease. E deplis, anba lalwa, menm si Prezidan in delegate sa pouvwar, Prezidan i still kapab egzers sa pouvwar. Be pa zis PS ki'n ganny delegated sa pouvwar anba sa order. Minis in ganny delegated sa pouvwar of disposal e to enter into this agreement anba sa lord. Director General of Lands Management Division, li osi in ganny sa pouvwar. So, pou zot vin ek sa leskiz poudir PS pa ti dan pei, i pa korek. E si Land Registrar ouswa Assistant Land Registrar ti'n kontakte US ouswa mwan, nou ti pou met sa stance, pou dir, be ekout en kou, be sa aplikasyon napa merit. Akoz menm si PS pa la, i annan lezot zofisye. Prezidan ti kapab fer sa aplikasyon on behalf of the Republic. The Minister could have done so on behalf of the Republic. E any other officer from the Ministry of Land under the direction of the Minister could have done so. So, ti napa merit. Me keksoz ki nou dekouver apre, sa let, OK, mon pou zis refer ek sa let en pti kou, ki ganny ekri, akoz i vreman enteresan. Sa let le 24, i dir ek nou koumsa, le 24 Fevriye 2025, from the AG's Office, ki zot pe demann sa extension. Zot dir, "In that regard, given that the 14 days will run out on the 26th of February, we request this extension for at least 2 days." So, ziska le 28. E ladan dan sa let i dir, PS i ekspekte pou retournen le 27 Fevriye. Konnen kwa, Marietta? Zot file zot dezyenm aplikasyon. Se PS Barbe ki sinyen. Konnen ki dat? Le 26 Fevriye 2025. Ou konnen kan i swear son affidavit? Le 26 Fevriye 2025. I annan de keksoz. Mon annan laprev la. I annan de keksoz. Swa Republic ti pe mislead Land Registrar ek Assistant Land Registrar, letan zot ti pe dir zot pa kapab fer aplikasyon akoz PS pa la. E parey mon'n dir ou, pou mwan pa ti fer sans, akoz i annan lezot dimoun beside PS. Ouswa, sa dat ki PS in sipoze siny sa aplikasyon, in ganny predate. An dot mo, se ki i pa'n siny sa le 26, in siny sa apre. Akoz i enn ant sa de. Akoz ou menm ou'n dir poudir i pa pou la, ou pe ekri, ou dir poudir ou dat pe fini le 26, ou pa pou kapab file li by le 26, ou bezwen ankor 2 zour pou demann ziska le 28, e ou dir, "He's expected to return on the 27th." Me letan nou war ou aplikasyon, ou aplikasyon i le 26. E dat ki PS i sinyen i le 26. Ouswa i annan en trwazyenm lalang ki PS ti dan pei. Non, sanmenm sa. Poudir zot ti pe mislead. Zot ti pe mislead, zot ti pe dir PS pa la. E pou nou, sanmenm sa ki nou dir, nou pa krwar i annan latransparans dan sa fason ki sa bann keksoz in ganny fer. E nou pa krwar poudir Registrar ek Assistant Land Registrar in act dan en fason enparsyal ek endepandan. Marietta, san ezitasyon, mon pou dir ou, i annan lenterferans ladan. E mwan, letan premye fwa ki kes ti al devan Assistant Registrar, letan mon ti konmanse, premye keksoz mon ti dir ek Assistant Registrar, PS Barbe ti la, pou premye aplikasyon ki ti fer hearing le 7 Zanvye 2025. Letan mon ti konmanse, mon ti dir zot, gete, nou konnen i annan en political element dan sa aplikasyon. Akoz US i en political party, i the main opposition party ozordi. Sa aplikasyon in ganny fer by the Republic. Ozordi, ladministrasyon gouvernman se LDS. So, pou annan en political element ladan, nou pa kapab deny. E nou ti dir avek Assistant Land Registrar, mon ti fer li kler, mon dir, gete, nou pa pe demann okenn faver, non. Lo kote US, konman son avoka, nou pa pe demann okenn faver. Sa ki nou pe demande, se ki sa aplikasyon i ganny dealt with de fason fair, in accordance with the law. Sa ti mon premye keksoz ki mon ti dir. Akoz mon ti santi pou dir Assistant Land Registrar, e menm Land Registrar i kapab santi zot pressurized. E pou mwan, tou bann lendikasyon ki montre, ou pa bezwen dir mwan pou dir konkret la i la. Me pou mwan, i konkret par bann fe otour sa laplikasyon e bann keksoz ki'n arise. Prezan, i pa fini la. Zot vin ek en dezyenm aplikasyon. Sa dezyenm aplikasyon i ganny file, i date le 26, ok? Le 28 Fevriye, zot anvoy en notis kot US pou dir i annan 14 zour. Vre, nou pa'n reponn sa dezyenm aplikasyon within 14 days. Me lefe ki nou pa'n reponn sa aplikasyon within 14 days, dezyenm aplikasyon, i pa vedir otomatikman ou met en restriksyon. Menm si sa lot parti pa reponn ou, ou pa met en restriksyon otomatik, akoz restriksyon pa ganny mete pou pini sa lot parti. Restriksyon i ganny mete si i annan merits dan sa aplikasyon. E lalwa i dir ou kler, ou kapab met en restriksyon to prevent fraud, improper dealings with the land, or if there is sufficient cause. Now, ou rezistrar, ou still bezwen prezan determin sa aplikasyon. Zot pa determinen sa aplikasyon pou gete son merits. Zis zot met en restriksyon e zot notifye US. Akoz, si zot ti'n determinen, ti annan keksoz vital ki zot ti pou war pou dir sa aplikasyon napa merits. Premye aplikasyon i date le 30 Oktob 2024. OK? Zot anmenn aplikasyon, i ganny dismiss, zot ganny letan pou refile. Dezyenm aplikasyon, i pou date, let's say, le 26 Fevriye. E la, dan sa aplikasyon, zot dir nou pe al met en kes ankour kont US. Be ekout mwan en kou. 4 mwan, le 30 Oktob 2024, le 26 Fevriye 2025, almost 4 months. Rezistrar pa demann son lekor, be ekout en kou. Lakour pou dir, mon pe al met en kes. Si ou ti'n met en kes, ou ti vin devan rezistrar, dir, mon'n fini met mon kes, silvouple met en restriksyon. La ou ti a dir, i annan en change in circumstances e i annan merits. Rezistrar pa demann son lekor, be ekout en kou, be ki ou pe fer pandan 4 mwan? And as we speak today, napa en kes ki'n ganny mete an relasyon ek sa transfer. Be rezistrar pa pran sa an kont. E nou, mon ti'n fini enform Dokter Herminie mwan pou dir, letan mon ti get sa premye ruling, pou dir, by crook or by hook, rezistrar pe al mete sa restriksyon. E nou ti'n fini pran en desizyon ki nou pou, ki mannyer keksoz i ete, nou pa pe kapab anpese, akoz i kler pou mwan pou dir zot pa pe act de fason enparsyal, endepandan, e ki i annan kontrol. E ki zot pe al, basically, delivre pou fer serten dimoun kontan. E zot pe al delivre par met sa restriksyon. Nou ti'n fini pran en desizyon ki nou pe al kot lakour, nou pe al fer en kes judicial review, e ki nou pe al fer. Akoz i annan tro bokou keksoz ki ou vwar pa pe add up. E annefe, en keksoz ki funny, ou gete konmsi ou dir, be, mon pou donn ou en lot legzanp, OK? Letan sa aplikasyon i ganny fer pou extend sa peryod letan, sa let ki mon'n fek refer avek la, donn mwan en segonn. Sa let ki dir, parey mon'n dir taler, i dir ou, "The ministry has decided to make fresh application for restriction in respect of the above mentioned parcel. Unfortunately, the PS is out of the country and will be unable to sign the necessary documents. He is expected to return on Thursday 27th of February." Ladan i dir ek ou se ki PS pa pou kapab sinyen. OK? Letan larepons i ganny donnen ki otoriz zot, the Assistant Land Registrar i azout en pti pe zepis avek. "Your letter requests for an extension of at least 2 days to submit a fresh application on the basis that the Principal Secretary, as the authorized signatory on behalf of the applicant, the Republic of Seychelles in this matter, is currently out of the country." Be dan sa aplikasyon, ti pa ti'n dir pou dir the authorized signatory is. Pa'n servi the term authorized signatory. Zis in dir ek li pou dir, sa dimoun ki pou sinyen pa la. Zot add authorized signatory, eski i annan lenformasyon ki pe ganny kominike avek zot an deor sa bann official communication ki nou pe war? Ou konnen, letan ou asize, ou get tousala, ou get en aplikasyon i ganny dismiss. Malgre the dismissal, restriksyon i ganny mete. I ganny 14 zour, working days. Extension i ganny fer. US pa ganny kontakte pour li met forward son pozisyon lo sa extension. E letan ou gete menm the merits of the application, ou vwar pour dir napa latransparans. Pa'n ganny fer dapre lalwa sa desizyon. Zot kapab dir sa ki zot anvi, sote, pile si zot anvi, me larealite i montre pour dir i annan lenterferans. E pour nou, sa ki nou issue. Sa ki nou issue, e se sa rezon ki nou'n deside pour al kot lakour avek sa. Ou'n fini file en kes ankour, ouswa ou ankor pe met ou bann dokiman pare pour... Dan prosedir. Dan prosedir, definitivman, preski mon'n fini travay lo dokiman an term son pleadings, so it's in the process, yeah. Akoz i annan en ta koze ki pe dir ki i annan enterferans dan lakour sirtou. Eski ou krwar pour dir ou kes pou ganny en fair judgment avek lakour? Sa nou a gete, nou ava war. Nou ava gete, nou ava war. Letan ki pou dir nou. Basil, eski ou kapab dir nou konbyen letan sa restriksyon pe ale la in mete la? Zot in dir 6 mwan. Zot in dir 6 mwan. Vwala. E pour mwan ankor 6 mwan. I fini Oktob apre. Wi. E pour mwan, already nou go back to the original application ki ti le 30 Oktob. Ou donn li 6 mwan, ou donn li 1 an, ou ti a dir, be ok, mon a donn ou ankor 1 mwan, at least met ou kes ankour. Akoz ou'n deza, by the time le 26 Fevriye arive, ou'n ganny ou 4 mwan. Nanryen ou pa'n fer. Ki kantite letan i pran pour zot met en kes koumsa ankour, si dapre ou annan tou levidans, ou annan tou lenformasyon? Ou pe servi sa bann lenformasyon pour file en aplikasyon pour met en restriksyon. Equally, you can use sa menm lenformasyon e file en plent. Unless lentansyon se pa file en plent, me delay. E probableman apre ki mon'n dir sa, nou pou war en plent. Me nou, nou pa per plent. Akoz nou pare pour defann sa kes. Non, sel kestyon mon krwar Basil in reponn, se i annan en delaying tactics to buy time. Pour sa apre eleksyon. Yes, pour sa apre eleksyon, ya. So, basically, letan nou pe regard sa, si laplikasyon, premye laplikasyon ti fer Oktob 2024, e la restriksyon i ale ziska Oktob, basically, ou a krwar nou gouvernman pe ganny 1 an pour li fer tou sa bann zafer. Akoz by the time ki le 30 Oktob zot met sa aplikasyon, ti'n deza annan en instrument, transfer instrument ki ti'n ganny submitted an relasyon ek sa later, i dan public domain. Zot pa deal avek sa instrument depi le 30 Oktob. Prezan, i ganny dismiss sa aplikasyon, zot still dir, in the meantime, nou pou met en restriksyon. E zot pa deal ek sa instrument. E la ou'n donnen, savedir pou sorti from October till October, from October 2024 to October 2025. Me eski zot annan sa pouvwar anba zot manda, Registrar, pour zot, en kes ki'n ganny dismiss, pour zot still met restriksyon lo la? Me se menm sa ki drol. Anba seksyon 84(1) of the Land Registration Act, Registrar, ouswa si sa pouvwar in ganny delegated to the Assistant Land Registrar, which is the case here, i annan drwa met en restriksyon dan de sirkonstans. Either i annan en aplikasyon ki'n ganny fer, ki dan sa ka, ouswa menm without an application, lo son prop inisyativ i kapab met en restriksyon. E i annan trwa kondisyon ki bezwen ganny satisfe: to prevent fraud, improper dealings, or there is sufficient cause. Dan tou le de fason, kot nou'n dir pli boner, swa lo en aplikasyon, ouswa without an application, Registrar i bezwen donn notis sa the other party e ekout sa the other party. Notis ki US ti gannyen, se ki i annan en aplikasyon ki'n ganny fer. Pa ki Registrar li menm ki anvi mete. Sa aplikasyon in ganny fer, sa aplikasyon in ganny dismiss. Ou Registrar, letan ou'n dismiss sa aplikasyon, ou pa kapab dir, in the meantime, dan lentere lazistis, mon pou met sa restriksyon e mon donn sa lot parti letan prezan. Sa i apel zwe donn lanmen. War? Zwe donn lanmen. E pour mwan, vi ki ou'n dismiss sa aplikasyon, ou pa ti devret pe fer okenn lezot lord. Dismiss, i fini. Napa restriksyon ki ganny mete. Akoz nou zanmen nou'n deza ganny en notis ki dir ek nou pour dir Registrar i anvi met en restriksyon. I ti devret, si li santi, i ti devret servi en notis lo nou, dir nou ki rezon ki li i santi i devret met en restriksyon. Nou ti a reponn sa aplikasyon e apre nou ti a vin devan li, nou ti a prezant nou case. Sel aplikasyon ki nou ti konnen i egziste, se aplikasyon lo Repiblik. War? Unless ki i paret ki sitiasyon i ete, ki Registrar ti form parti tim Repiblik. Basil, ou annan la proof dokiman ki sa later i pour United Seychelles? Wi, i kler. E menm Land Registrar i rekonnet, akoz pour li deside letan pour annan en aplikasyon pour restriksyon, pour li notifye United Seychelles, se i rekonnet pour dir ownership of that property belongs to US. E letan Registrar i met en laplikasyon pour, dizon, pour met en sa lo sa later la, sa cause i devret, like, dizon par egzanp, mon annan mon kare later, mon anvi vann, e en lot dimoun i dir ou pour dir non, ou pa kapab vann akoz mon annan lentere ladan. And basically se sa ki gouvernman pe dir, i annan lentere dan sa later, or kwa? Gouvernman, wi, i pou dir ek ou pour dir li, i pe dir ek ou pour dir li, for sufficient cause petet. Ouswa to prevent fraud, pa bezwen les sa later ganny vann. OK? Mon pa kestyonn drwa gouvernman pour li vini met en aplikasyon. Mon kestyonn son merit son application. E mon kestyonn prosedir. Akoz merit son application, definitivman, ti pou deor, an deor, zete. Menm, parey mon dir, teknikman, e ki nou'n raise bann technical issues an relasyon ek zot affidavit, e ki Registrar in upheld. Be apre sa, prosedir kot ou ale, ou konnen, i met an kestyon kredibilite, lendepandans e enparsyalite Assistant Land Registrar ek Land Registrar. Pour nou, i montre i en clear case of bias. E nou'n menm dir ki gouvernman i dir pe al met United Seychelles ankour konsernan sa. Ou'n dir sa. Sa ki zot in dir dan zot dezyenm aplikasyon, dan zot affidavit, dan affidavit PS Barbé pour son dezyenm aplikasyon, in dir sa, wi. Be lefet ki zot in dir zot pe al met ankour, ouswa zot in fini mete, Prezidan Larepiblik ti koz lo la yer swar li dan son press conference. Eski ou annan drwa, koriz mwan si mon mal, ou annan drwa letan ou'n met en case ankour, si in mete, pour prezan pour vin koz lo sa menm case ouvertman lo televizyon nasyonal? Well, teknikman, napa nanryen ki pou anpes li koze. Annefe, mon pa'n ekout Prezidan Larepiblik yer swar. E si US i anmenn son ka ankour avan sa letan, petet dan 2 mwan, dan 3 mwan, e ki lakour i rule against Larepiblik, so, definitivman, Land Registrar pou bezwen tir sa restriksyon? Nou, nou case aktyelman, i pou kont Assistant Land Registrar. Akoz nou pe al challenge son desizyon. Petet Republic nou pou kapab join li konman en third party. Me zeneralman, the principal party ki nou pou al fer sa case kont, se Assistant Land Registrar, because he is the decision maker dan sa ka.